Oh, oh, hey, hey. La Guyane, la Guyane. Personne ne croira. La Guyane, la Guyane. Quand tu viens voir ça, écoute ça. La Guyane, on trouve de tout. Y a le soleil, la forêt, les animaux surtout. Du quack, du poisson, du bon paris. Pour quand tu pars de Cayenne, fais un petit tour à Kourou. Tu verras que chez moi, c'est du vrai, vrai lourd. C'est le Roi City, c'est Mofaya. Y a de tout. Femme Kebi Bonda, Slinky, Flexi et Sempa. Et c'est beau, nou ka gade pou nou baba, gade pou nou lala, gade pou nou sista. Nou ka di tan nou c'est des real, real hustler. Et nou ka bless, bless fire every day. Moi, je suis roté la musique à play. La Guyane, Jah Jah protect you every day. So long, Jah Jah protect you every day. Happy music, big up yourself. La Guyane, la Guyane. Oh, que j'aime chez moi. La Guyane, la Guyane. Rwanda, Ouganda. La Guyane, la Guyane. Personne ne croira. La Guyane, la Guyane. Yeah. Oh, la Guyane, I feel through you na number one. We see pete yeta, we show far where you there for la Guyane, number one. Yeah, Guyane, wanta in dem party, na den so lang leden. Den Guyanese, boy, den Flexi. Te den wei den moi pangi, e na sawasa ofu seketi. Te i kai jaini den party, o te den harpet, o ye wan gek. So lang uman, big up den Saanan uman. Lesi peki den uman. Oh, que j'aime chez moi. Personne ne croira. La Guyane, la Guyane. La Guyane, la Guyane. Oh, oh. Ata o koti ban. Hey, yeah. Di Chagarima. Di Chagarima. Oh, que j'aime chez moi. Femme de Ouganda. La Guyane, la Guyane. La Guyane, c'est fantastique. Nou ka pran nou pie, joue puis la nuit. Nou pa ka gade moun, no enemy. Come and get the vibes in my country. Blaf aku pari korush, mi wara you se fesi. Taki toka bien mon gele. Yo gi yo wan switi a figi, ke viande de bois. Alors si jamais goûter, ke bon kwak la. Nou ke jouer, jouer. Tombola, nou ke jouer, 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 jouer. Tombola, ay nyamana. Bel bonjour. Wa u di mi e bali ya. Mi kon bali. Yo longo na wala. Bel bonjour. Da vai go anga wanda. Mi kon bali. Yo luka fize na ku. Bel bonjour. Wa u di mi e bali wo. Mi kon bali. Yo kwenya patu. Bel bonjour. Wa u di mi e bali wo. Mi kon bali. Fu lutu Media TV, mi hoop taki ala we meke en moi. Tide na a dei fu feeda ya so, di franchement taki wan feeda, wan férié. Taki ala sama sidon ne osu fu luku a programa ya so di e go abaa Jeux Aluku, wan édition spéciale Jeux Aluku, fu go moo fa mi begi fu poli den volume de téléphone fu. Hoop taki ala we meke en moi, u de anga den baala di e wooko fu kon taigi u san na a Jeux Aluku, den sama di á sabi, di fu di leisi di oli na Papaïchton, Pays Boni den kai en, fu seefi e kaba na so den kai en a teti. Na u meke moiti fu pasa wan moi émission. En so u e begi tu anga lesipeki taki den sama di o kon a ini a live kande fu kon participer tu, u e begi taki abi wan pikin lesipeki gi den sama di kon ya so fu tyai sani kon a fesi, bika mi sabi taki u poi fu abi a lesipeki, den busikondee sama na lesipeki sama, e begi wi anga ala wi Gadu, en u de ne kaba na a se ya so, da u abi wantu baala bia na parti. O, Alien, mi seni Alien kon gi direct, na mo. Yo fene ma, ciao. Maître Toto anga Monsieur Diaba di o taigi u go moo fawe san den o tya kon a ini a Jeux Aluku ya so. Na a se ya so mi denki u abi a kapiten fu Apatou, anga, mi teke a micro fu taki baka ten, anga Monsieur Garçon. Monsieur Garçon. Monsieur Garçon. Monsieur Garçon. En den baala ya so de ya so tide fu taigi wi go moo abaa a Jeux Aluku, na u o fika den baala meke den bali wi odi go moo fawe. Bigin a se ya. Ok, mi e bali ala sama wan lesipeki odi, bonsoir à tous. Mi na Eric Diaba, mi de élu na a commune fu Papaïchton, a ini a liste di Monsieur Jules Deie, maire fu a commune, be, enfin, conduit. Et en fait, u kon fu kon taki pikinso fu a Jeux Aluku. Enfin, pikinso, ipi, bika a abi ipi sani fu taki na a Jeux Aluku tapu. Voilà, san na a Jeux Aluku. A Jeux Aluku, en fait, na wan pe, wan site pe u o taki. Di a ini a site de wani poti a fesi a kulturu fu busikondee sama. Kon a fesi na a se fu Papaïchton, commune Papaïchton. D'accord? Fu paati den denki anga den sabi fu wi busikondee sama anga den taa nasi sama di e kon na wi, di o kon na wi, anga den di de anga wi kaba. Ne na a pakiseli. En a ini a jeu Aluku, baka fu a jeu Aluku ya abi wan taa pakiseli di de na ini. Di komoto fu la mairie anga Parc Amazonien, den meke wan collaboration fu poti a idee ya kon a fesi fu a événement ya be sa exister. Voilà. Ok. San mi kan taki autour fu a jeu Aluku. Ok. Kon taki a jeu Aluku tu, u wani sabi moo go fa, kon taki na wan gaan kon makandii gi ala busikondee sama, ma saide jeu Aluku a ini a tuutuu. Ok, jeu Aluku na wan nen di u gi en bika saide, bika a idee, a événement ya, a meke komoto na a se fu Aluku. Ok. A leti enke fa a abi a jeu Kali'na, leti enke fa a abi a jeu du fleuve, par exemple, na be inter, u o taki, inter-collège, u o taki, na be entre des collèges fu a sikin liba a be de. I si, ma donc, a jeu Aluku a nen ape meke bika a idee komoto fu Aluku. Voilà. Ma a ini a moo lati, a baala fu mi a mi se ya o gi u en moo fini, a o sikafu en gi wi. A o sikafu en gi wi. Ma da kon taki na du fu dii, kon taki, te u taki du fu dii, da u taki a du fu dii toon di u e orga a jeu Aluku. A fosi wan be orga en 2023, efu mi abi en bun, 2023, c'est ça? Fosi wan, ah, 2024. 2024 a fosi wan be meke. Mais c'est, a be orga, u o taki, a be abi ipi team di be kon, bika saide, a be abi moo fulu, u o taki, den équipe fu CCOG di be de a ini, kon taki a se fu Mana, subi paala ko doo na Lawa Liba, Tyamai, Pasula, u o taki. Ok. Voilà. Da deuxième édition be de a yali di pasa anda, di u abi wan fu den, enfin, a wini équipe, wan fu den baala di anga u ya, capitaine fu a équipe di e wini a commune fu Apatou. Voilà. Donc a yali ya, 2026, 2026, na du fu dii leisi di u o organiser. Ma disi ya o bigi moo a fosi wan anga a tweede wan. I si? Du fu dii leisi, da u o taki, du fu dii leisi. A wan sani di, da u o taki, ai marché. A wan gaan sani, ai waka. En na wan sani di u wani fu go doo a ini a ten. Voilà. Ok, den taa baala ape, Toto. Eye. Fa a man lafu so. Toto, fa a man dii ya wataa pasi. Baala, fa a man lafu so. Bien. Ay, Gadu, boys. Ok, ok, mi o fika a wan. Non, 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 non. Mi wani gi juste des dates. Gi den dates, en fait, di a du fu a dii édition, kon taki du fu dii leisi di u o organiser. Na ini gaan vakansi, na a se fu Faansi u o taki, a ini juillet, seibin mun fu bakayali, den dei enke 3, 4 anga 5 dei fu seibin mun fu bakayali. Voilà. Donc, du coup, u mu holi den dii dei ya bun. Den équipe o kon wan dei a fesi. Le 2, 2 dei fu seibin mun fu bakayali den équipe o kon doo so. Ala den équipe mu de a so ape kaba. We, sama di man kon a be o bun. Efuso da i mu doo, fee dati di i mu doo na ape musu de. Bika na a dei ape den o meke a présentation fu ala den équipe. Kon taki le 3 na présentation. Na présentation fu den équipe, voilà. Da à partir fu le 4, da acheter e bigin. Ma le 3, na wan dei kon nou di den o présenter équipe, da a kaba. A o abi omen sani fu si, ma enke fa mi taki, baala ya o tu moo sikafu en gi wi. Fa man poi fu taki. Mi fi a man poi fu taki, mi a Flexi. Non, enke fa Ilu taki kaba, monsieur Djaba. Ala sama sabi mi, be na mi na, Freddy Dikon na mi nen. Mi de chargé projet fu a jeu Aluku, mi de chargé projet na a mairie fu Papaïchton. Na a so wan wooko kon a u tapu, a municipal fu Papaïchton anga Parc Amazonien. Den ki taki, ok, enke fa Ilu taki kaba, a kultulu fu u be e gwe. A be e gwe. A omen sani fu di den poti kon ya so, di ná be e du moo seefi seefi. En den be abi fu meke wan moiti tyai en. A so den kon kai pakisei anga denseefi. Taki fa u kan du fu andu a ande. Bika te i luku fini, na a kondee den e kai Papaïchton seefi, na wan kultulu kondee. Ye sabi, ape na gaaman kondee, na ape a be de capter den sani na ape. Na efu kande wan sani mu du a ini a kultulu, na den man meke moiti fi en. A so di na a municipal ya, a man di e tii a ede fu a municipal, Masaa Jules Deie, den taki, ka a man na, a man lobi a kultulu seefi, den taki, ok, na u meke wan moiti. A so den kon anga a sutuka taki den o oli a Jeux Aluku. Pe a man kon na 2024, den oli a fosi édition, pe den limiter den équipe na a territoire fu CCOG. Den toon taki fanafu Awala, Mana, Soolan, Daapatu, Gaan Santi, Papaïchton, Maipasula, Saïdi, fu participer na a fosi édition. A fosi édition u gwe anga aiti équipe. Anga huit équipe u gwe. A so den oli en tyai go, a be de moi, a be go moi. A commune Maipasula be wini a fosi édition na 2024. 2025, ne Masaa Jules Deie anga a hii team fi en baka ete wan leisi. Taki san u denki, a wan be go moi, ma mi si enke fu u be opo en na a hii territoire fu la Guyane, a be o go moo bon. A fa u kan du fu du en. A so tu, ya da i na taki baka taki, di den 22 commune de e kon. Bika a wan busikondee sani, na u busikondee sama kultulu, na u ná man du en sondee den taa nasi sama. Na so a tu, u meke wan délégation. Ne u go na ibiiwan gaaman fu den busikondee sama. Ibiiwan gaaman, a gaaman fu Saamaka, u go e teni en, a gaaman fu Ndyuka, u go e teni en, u e teni en a foto, fosi u daai go a Diitabiki, a den sama fi en anda, u go e teni a gaaman fu Kwinti, u go e teni a gaaman fu Matawai. So u daai kon tu, di u kaba a tournée na a se anda, ne u daai kon, ne u meke a tournée fu ibiiwan fu den commune fu la Guyane, fu u meke présenter a projet gi den taki, u luku sowan projet u abi ya, en u wan ná man taampu na wan commune na u den. A so u waka lontu, u kon, a seibin mun fu baka yali fu a yali 2025 kodo, den 14 équipe kon. Den 14 équipe di kon, Kuu kon, Sinamari, Awala, Soolan kon, Apatu, Papaïchton anga tu équipe, Maipasula kon. A so anga den feifi team fu Saanan, den Ndyuka, den Saamaka, den Kwinti, ma den Pamaka sama, den á be fende a kansi fu kon. Eeye, den á be fende a kansi fu kon. Na so u kon anga 14 équipe. A yali ya so, ne u teke a wooko moo fuuku baka. Di a wan ape pasa, ne na Daapatu, ne be wini a édition fu 2025. Di a capitaine seefi de na plateau tapu ya anga wi. A de wini a édition na ape. Eeye. Ne di a kaba, ne u daai go e teni a den gaaman fu u baka. Ne u go gi den daa. Ne u kai den baka taki di a yali ya o doo, da u wani den kon a u baka. Eeye. Da so ne den piki u taki, ok, di a yuu o koosube, da u o kon fu u du a sani baka, u o puu boto kon na u baka. Na a du de ya tu, na a édition ya so, na u e wakiti nownow de, u mu taigi u tu, na u de te anga 30 team di inscrit kaba. 30? 30 équipe di inscrit kaba. Ma enke fa mi e taigi u, a 27 équipe de. Eeye. Bika a ini den ekipi tu na abi invitation tu fu wantu institution fu la Guyane, enke par exemple, a o abi wan ekipi fu rectorat fu la Guyane, a o abi wan ekipi fu RSMA fu la Guyane. Eeye, donc taki a abi ekipi di, a abi commune di ná man kon, enke den commune enke Camopi, commune enke Régina, den commune di ná man fende peesi. Na fu remplacer den ekipi na ape, u inviter wantu institution. Enke fa mi e taigi u, rectorat anga, fa den e kai en na ape, RSMA. RSMA. Na a du de, na enke fa a baala be e taki, na u be abi fu meke moiti anga a tradisi. Eeye. Kon taki a abi tu fasi na vraiment oli a kulturu, a tradisi kodo. Vraiment fu oli en, fu a á mu gwe seefi seefi, bika ete wan leisi, fu luku fini, mi seefi mi be abi wan taki fu e taki tu taki, a Jeux Aluku, a ná wan pee namo, a wan sikoo den e gi den sama. Fi i luku fini ete wan leisi, na omen busikondee be e waka ya so, den ná noiti yee fa kande fu wan Kwinti sama taki noiti wan dei. Na Papaïchton, a baala de di pee na anda, a de seiker taki a yee en kaba, bika pe a yee en, na Papaïchton a yee en, pe wan Kwinti sama e taki, oso pe wan Matawai sama e taki. Na ala sama fende a okasi na ape. Ok. Ma u e si enke taki a ini a contexte fa den sama e pee, den sa oli sani fu a kulturu, bika mi seefi go na a sani, lai anga intense, na a émotion. Émotion, bon, a intensité fu a sani. U e si taki den sama abi ten fu oli sani fu a kulturu na a pisi na ape fu a ini a pee tya go de. Taki baka, u e si taki fa den sama e pee, den de a ini a pee ini, u e si enke taki den sama poi oli sani a ini den dei di go na ape fu a kulturu. Oye, a ya tuutuu, a te i oli wan sani fu du, na ape i sabi san fu du. A so den leti enke fa wan gi den, a te i de, na i kon gaantangi. Efu ala yuu den e kon na a Jeux Aluku, den kon, den seefi e fiingi a lansi. U án doo a den pisi de ete pe u o taki den jeux di de, ma fu den seefi e du den sani na ape, de seiker taki den o abi wan taa denki fu e taki, a so wan sani den gaansama be e du, na tuu a so wan sani mi kulturu be abi, na fa mi á be du mi á sabi en. A so i taki ete wan leisi, a Jeux Aluku na wan sikoo de na ape gi den sama. Il faut mi sa rajouter wan sani. Enke fa a baala be e taki, en effet, en fait, a Jeux Aluku, enke fa a taki, na wan sikoo tu, a leti so a de, bika a abi somen sama di de ya, mi seefi ya, mi á noiti wan dei fiingi wan lansi, par exemple. I si, ma a abi taa sani o de